Bari khe khakchangma tong. Tini keha chini bo Kanchanpur range ni bsing yo TRP and PTG bai khe khela ni manoi baohma ni program, khe bo program ni chairman no poila ang aini khaphang khakchangma yaphai ou. Akhe maising phainai, tini bo bremo achouh tongnai chini joto, chini TRP and PTG ni district committee ni joto members, akhe maising phainai chini Kanchanpur range ni program officer, akhe gausaba bai gausaba bai ni phainai chini thungnai chini thungthung rao, joto no aini khaphang khakchangma yaphai ye ang kau klau sa ni choung ya. Tini yo 15 ta village no tui keha khela ma, aboro keha kangrai ni yago brao pho siru ya hing saphaimo ni brao pho keha khuisoing ou, khe khuisoing khe 16 ta team ong nai, khe bo 16 ta team no chung thunglai nai, khe 15 ta team khe tini no khela ni poshak jota hoite suru khe jekma nang pah mai nai, ekta team khe porborti somoi yo brao no chini program officer bini uaingsouhmo bai khe ye bini chinta dhara ni bsing yo brao no pho no tini loge loge maising ya pho no final ni jora wo bung ri se ma no pha no bung sa ou. Aro mi brao pho kha bai tongnai kroi, kangrai ha rao pho no brao sisa ye kuchao mi khe bo khela chung tini yo committee bai khe je choungmo duita team se thungri nai hing khna ou, serial wise, bad baki le tini thung ya pho no continue khela chole nai, abo khe no chole thanng nai. Khe ni joto thungnai rao ni sahka wo chung kha bahcha tongma khe kma, tini ro snungnai pho tong ou, school wo ha tongnai pho no tong ou, khe snung school college pai tongnai pho no tong ou. Khe ni chung khela dula ni bsing yo nijini sorir gothon, nijini saririk gothon no chung kaham khe tuisa ma no pha no thung tongnai. Tini chung bibhinno madok drobbo hingma chung no ma chá ma bibhinno khe saisto bai je khoti tongmo rao, abo rao pho no chung khela dula khenai rao, nung chámung wo bisi soising thanng khe, chini saririk durbol ong ou, aro mo pha no chung buskang wo nijini khela no advance khe phinang mo pha no joto uaingsouh ye, tini bo keha chini sutto ekta doptor chini Bru somaj, Reang ni keha chouh se bo doptor, aro mi bo doptor bai chini youth join baja rao no buskang wo khela dula ni bsing yo chung kha bahcha ye snung ye thanng nai mo pha no keha. Tini chini bo poila chung samo bo range level, pai phi ye chung district level, district level khe tinta district chini TRP and PTG ni tinta district je tongmo. Abo tongmo bai khe chung competition last wo match ong nai abo keha state level no thanng nai abo khe state level phi pho no Tripura wo atta district tongmo ni bsing yo tinta district se keha TRP and PTG ni doptor bai khe khosemo bo ye tinta district se ma thanng nai jemon chini North district, Dhalai, South district. Abo dei khe last wo thorma ni keha program ching temo tong ou. Aro mi tini je obela khe mani sudu chung jersey lanma, abo chouh chouh mani chung state level ni khela pho chung thanng ye, aro contest khe maimo, abo no khaphang uaingsouh ye thunglai ma no pha no, player rao ni sahka pho, ang bari khe aini khaphang khakchangma khe ma kabo. Aro mi ang kau klau sa ni nai ya, chini khela thorma noita chini thorma onek naisa wo tong ou chini player rao, chini manoi program officer bung je, bo chini keha banner, sisa lei nung thanngmo bo pha no nang no time no tem thungmai ya, aro bo pha no nang joto player rao ni sahka wo committee ni torof hoite ang nang sahka wo khoma sa ye, basu thaya thai ni sai no, aini kau tha joto no hambai khakchang. Taoh chini prize distribution ni mkha wo thanng nai. Akhe aboro wo manoi rikhlainaima jai khe ye tongmai khe chá nai. Serial wise wo khe ye thanng nai. Serial wise ni team leaders, team leaders keba team ni captain, captain bai leaders, je khe